Naijong, naijong. Oh. Thawa, thawa de hamsin jigap. Tabra khamsam ya lau. Hamlai brai bla min kha, ode ban dua ra lining. Sakri sambru. Samphrang jang tomato, ode phutsi. Phantan sabalai sa ade bram hamlai jadu. Ani bu tonglai jadu. Wah. Juthai dini ulining donglo jang phai nuba. Ode jini la hayao phaiba, mai de sini dini first time hayao jen ma. Sgang ha phinsi busu jesni yao bla yaokha, so bula mini sini sala mini sini yao bla yao kha laokha bani. Ode he busu juthai bala dini ulining first time nuba. Ode bani dini hayao ba ken jini phunu nang bo bala phai nuba. Eba tho ba ja thangba thang khamu busu gong tao bai khamu, sgang ang liba ha. Video slam thang phiya kha, bani skala malai la iPhone jaba gaja harba, S23 Ultra jaba gaja harba, na, mawa maba GoPro harba na, DSLR. Ode bani, ani iPhone kila khai khoro ya kha, ode bani, dara jang, jini de hagra phaiba de, khai khoro du. Ode bani, jini hagra phaiba ulining, masi magin ulining, video slam rao iji phai nuba. Sala do phasa ang ira lural gari dong. Ode do era phang lugura hojan du. Thaila ma mitsa bani. Soi bala ang lahan soi khamu. Ode ani gari khe jakha, ora de yakha. Kanghi jibam nauhi ang. Naga hoja si jauba. Mineri nang nani hang. Sengya sani bau thaise. Haflong khe basa hayamo bani, manisa Haflong mado se, sajar khamma. Hagra hajar khamla, kisa pharbo jadamo, skabo, jiduba nulining, era se khamba. Haflong mado hajar khamma, sona mora ore ko, jiduna sene ati. Dore lening, saling bai ta lening, haba sumane. First pro haba basi 10 hujan ma, duan 3 baji jam jakha, 10 baji jam jakha. Janjani. Phaiba nung bai somai nangdu, odebani, da haba sumba 10 baji ma. Da ini dua yauba, yaugene phuru. Watsling se wala mo, bukra se wala mo, bukila mo mitsa kho, odebani, haba suikha khase, tharmai ma. Oh, ore, haba somai, somai kha, aga ne. Watsa ne, bukra saling se, ibo, jaha yaugene bre. Bolse, bolse. Ram, ram, ram. Wah. Iya, ada ambos kucing apa ya? Haba suma nama dah, ka? Khela do basla yau blai kha ulining, prong basla do haba sokha. Odebani, dora langoi ma. Duhala ulining, haba bagan suidara ulining, hanjar khamu ma. Khebo jaru thai uthai, ijinde. Thathai, phanthao, sbaithai, hai, sbaithai. Ijinde bo ulining, era baste bara samphrang, thathai, odehe gijibao. Ode watho berengjima, ode haram thoro thao, dana test lai ma, oke, khrem khrem kisa kisa. Ode khrem hamlai ba kusar khai raha. Sipung jaini hamlai phondo bisi phondo bua. Odehe ibude nalai jadu sisi singman sabalai sade. Ode ibude jing braya ba. Ode ibula malai ni. Ode ulining ibu makham jilai hamlai braya jab lokha. Ode busu busu tau ibu langba mi phai khokla ba sin jisba. Ode bani jinde habu yau phai ba. Ode ko hamlai braya ke bujima. Ode thom mithake bo sakni sama ma. Ai, thong dong. Bure nana. Na phanthao. Phanthao se. Ari min kha. Na min kha. Na phanthao si sing ba. Singrum dosti. Thawa thawa de hap jing jigap. Tabra khamsam ya lau. Hamlai brai bla min kha, odeban dua ra lining. Sakri sambru. Samphrang jang tomato, ode phutsi. To ode, hamlai bo khulai ha go. Thobor songnang jinde. Sikar jane. Sika, sika. Thobin thoya. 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 Chat. Sem sungje lam gru su. Ai thoya. Sakri jama. Idi khlai. Ore jeng jahana. Bo. Dukhan lana bra. Hol da. Hamsang. Nangwa bro. Nangwa. Asa ji saba mai mana. Tiri braha. Dai, dai, dai. Phantan sabalai sa ade bram hamlai jadu. Ani bu tonglai jadu. Wala makham jumai sarkha, odebani harbala game khaoma, harbala phone naima, ode angla thuma, erang thuma duha. Yo! Bu priya maksa. Yo! Dora na assembly ni haba, odebani ibu manduwa sajar khamyaba, prang jing lining takhulang thalakha, khribo janjani. Ode thamba thanglakhu dola, phisa basta jang mokha yokbala, skabo. Bo basiyo yaba khe. Basiyo ba jala jing mandu hapin ba jainbani. Ode last takhu hagra di ama, ode hayaoma. Ode jing dini bili hayaokha yaoya bo khe bo. To ang thangba han se phun khalang nang. Ode phun de oro. Tan haba basi sura phun nang. Bili bangna yokha jing jai jang dini. Buwa basi rikha khar phaya. Bo khe ang na pura clear khe da assembly ni. Last. Haba suma ni na aphur khe na hamse khai da. Na bidisu ex Naga pharai. Zindabad ulin lalu. Ibula tanglai suram de abani. Naga pharai. Teban tanglai suram dang baha. Ode ibu dua bidisu be ba jakha. Naga hoja jaya ba. Odehe mala hoja jang, mala pharai la, pharai thangla bo, hausa Haflong, hausa Umrangso thangkha. Odebani, duha de jing tanglai maikha de, jing nulai ni Naga mala suram de, rao buthu gorlai ba, hap chin dusoro jadu, harba Haflong, harba Umrangso, harba Bangalore, hero kata tharkha. Suram tanglai ba kin jonba khribo, li kata tharkha. Ode ambo, August ni yon la ambo bajet thanglama, duha sin tip, hayao ba sin tip, ko, hayao langma ode. Skala gibin grao se hi, video jang ko jabe rada, phir ba hayao khadu. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Wai era bek alangkha, odehe, nung thaina lama lai jinde, ode jino hayao gene jakha, ejang de. Jini siki jasring, nuhanai du, ejang thangma duha. Dai, bolsu, dai, dai. Ekdom bolsu, dai, dai. Oho. Go, go. Go. Te, ni sumbiya, sumbiya. Ai ba habo. Ye, ari jang kami nanggu. Sini nanggu ke. Ho. Naijong, naijong. Ho. Hai, hai. Wah, wah, go. Go, go, nala, kisu. Kisu hem dong. Thikhala dini hayao bala, kira bala bo wasla lamni nangkha, jai jang bo wasla laiba. Ode, duha de thangphin lama kanu lai gede. Ode ang phone camera sering bos ni bala, ili khomor anu ge. Ike khawa khas khase, ko kisa sabo sabo siba, iya de sabo siya. Odebani, jini video la hamba la hamya kha sabo, hamya sabo ang bo dukhu sukhu khai dada, jini nisini, lai bela video slamba, phuluba, odebani, nisi video kha hamjadu sanan sala gukha, ode share bo khlai, subscribe bo khlai mai rokhala. O, masi grao kho, blau masi di, jini video wala, amgam thai phaiba, amgam thai phaiba, musi uli bram tham giri, bidi khare miya ha, simbar basan jini lai bazar jaba, oliba ha, lugar khamlai ba, grao de juling lai haba kisa, bazar sai man lai ba. Oliba ha, phusa lahar rod ni yaoi phaiba. Sainsin 1300 maiba, sade sainsin 1300 sining jin le ulisin jabo kho. Ode bo sainsin hajara khe, miya ning jujam bongjang plam khle ha, ode dini yaoi phaiba nangkha. Skala, ang lai ning khribo, yaoi thongol phusa la, juling lai khribo, hamdong nom, sak na re la. खत्म। Bye bye, tata, good bye, gaya. Ode jang lining korom penang, yaona, gibin video khere khere, lining.